Pater Bimol manumbat tunip tuptim tuptum ampilam guam, Ideos Gedeos Deus Deus, ego sum gabinet Deus quatne sicut Deus enim inum sicut Deus sixi nihilo algi Spiritum Sanctum mitam incumbinit benedictam meam matam pitam gloriam, Messiam, gloriam in excelsis. Diwai lius idradiba in lidurahan in berti ego sum, Deus super omnia sanctissima Dei minasum, Deus omnipotens sempiterne, Deus Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum, per tuam omnia potentia Redemptor et Derentor. Pater Bimol manumbat tunip tuptim tuptum ampilam guam, Ideos Gedeos Deus Deus, ego sum gabinet Deus quatne sicut Deus enim inum sicut Deus sixi nihilo algi Spiritum Sanctum mitam incumbinit benedictam meam matam pitam gloriam, Messiam, gloriam in excelsis. Diwai lius idradiba in lidurahan in berti ego sum, Deus super omnia sanctissima Dei minasum, Deus omnipotens sempiterne, Deus Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum, per tuam omnia potentia Redemptor et Derentor. Pater Bimol manumbat tunip tuptim tuptum ampilam guam, Ideos Gedeos Deus Deus, ego sum gabinet Deus quatne sicut Deus enim inum sicut Deus sixi nihilo algi Spiritum Sanctum mitam incumbinit benedictam meam matam pitam gloriam, Messiam, gloriam in excelsis. Diwai lius idradiba in lidurahan in berti ego sum, Deus super omnia sanctissima Dei minasum, Deus omnipotens sempiterne, Deus Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum, per tuam omnia potentia Redemptor et Derentor. Pater Bimol manumbat tunip tuptim tuptum ampilam guam, Ideos Gedeos Deus Deus, ego sum gabinet Deus quatne sicut Deus enim inum sicut Deus sixi nihilo algi Spiritum Sanctum mitam incumbinit benedictam meam matam pitam gloriam, Messiam, gloriam in excelsis. Diwai lius idradiba in lidurahan in berti ego sum, Deus super omnia sanctissima Dei minasum, Deus omnipotens sempiterne, Deus Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum, per tuam omnia potentia Redemptor et Derentor.